Eren be iyol so tsam keren ken ijiir tsan. Iger ngô. Imagine. Yes, kpa kpa. Shima. Patient. Hey, Nina. Hey, kwagh ga, Msoo. So. Kpa doo ga. Hey, kwagh ga cii. Msoo. Ba so. Nahan m va ma nenge we. Okay. Ka kwagh ga ga? Ka kwaghbo ga ga? Ka kwaghbo ga. It depend on how u handle kwagh sha, whether a lu kwaghbo ga ye. Nahan m va, u fa Baba kera lu uma ga. We ka iyol u lu side chick na nahan, we fa, mo kpa m fa. Ya i lu kwagh u myer ga so. Nahan m va mer u nam akaa mba u she mi la, moto mba yan na u uhar kua shi before kpe shi yan na u 20 million ne gbe ne ye wan business ugen, nahan akaa a m soo mer nam me yem a mi. Me da er kwagh u family a mi. Ka kwagh u m ve je la. Ya nam imo mve lu, shin ya nam for my own use? Ka ikyav mbi terem, so yan akaa ya kera lu ga je kwagh la hingir kwagh wam. Nahan is either a doo ga mo vea we se hingir kwase man nom, so me hide mo va ma tsa hen ya la me lu a we, me tôô moto mo la u hunda nam mo la. Kwagh a bee. So se lu a zayol ga. We u ikyav mbi terem now. Wait o, Shima, ka kwagh u va tile u lu ôron mo la? We u ikyav mbi terem. Mo m ngu ikyav mbi ter u? M ngu ikyav mbi orkpen ga. Na ye ya kpe ga mo. Side chick u ter u, yes, m lu mo. Kpa hegen ter u kera ngu uma ga. Nahan mo m ngu uma hegen. Kera ngu a business a ya wen ga. Ungwa? Na akaa ne ka na, ka ikyav a na. Ka akaa am. Okay, uma m hide we akaa la am, ter u ya nam sha ishima, sha ishima na. Simple and short. Kwagh ngu. Nahan mo de kaa la, ya me lun vea ter u, ve lun a va due a va kaa ner a va due ki e doo na a mo la ka na na hide nga la. Mo ka business yan ga, akaa a ken myer la mo ngu ker ga, kpa aluer nenge mi physically akaa kpa bo mo ngohol je la. Nahan we soo ben ya se talk kwagh ne in the peaceful way or se talk kwagh ne in the hard way. U ngu va hiin mo ka ayôngo. U ngu va hen ya m nenge we doom. Sha ci u kwagh la kpa ya se lu a problem ga. M va nenge we hen ya doom, kpa hegen u va lamen a mo, u va hingir je u ngu van a problem, m soo ga. M soo kwagh la ga. Mo m ôr u. Ngu we kwa mo, mo m ôr u, mo m ôr u. Ter u ya yam akaa ne nam, ka kiti yam. Ya kaa mo ve una va kpe ya mo hide mo na u ga. Ka ikyav, okay na. Ka kwagh ya me e doo wa ma na, ya i na ve kpa e doo lu mo e. Na aluer m hide e doo lu un ya e fo mo la m na ya ka na ndi, na m hide e doo lu mo ya me fo en la. Nahan hide ngu ma e doo la ere mo. Se ngu eren e doo la. So se za ham ne kwagh la ka e family via ne, gba se za, se za. Mo ngwa kuma, due, due, due. Be mi ya sha mo ngwa kwagh la kumam hegen. Mo za ma ga. U za ma ape ga ze. Mo za ma ga. U nyôr ken gate mo nyôron vea we. Shima, due. U nyôr heen mo nyôron vea we. Mo lu ka ki bem hegen oo. Aluer u nyôr heen mo nyôron vea we. Ngu na